Sta ast mālds mēniks, be en tikriskai kīrsa, kīrsa meddjan ast lāuksna, kawīdan jāu teinū ni wīrstmai widāwusis, beggi ši lāuksna jāu skānda. As widā māldan mēnikan šin mēnsin pirman rēizan. Šandēinan ast spallinas 9 dēina, spallinas 9 dēina. Be kaddan mes widāimai mēnikan pirman rēizan en mēnsin, mazīngi epkailintun mēnikan, mazīngi dīnkautun mēniku. Dīnkun mēnike, dāngus kunnege, tebbei pilnibin, mennei deiwūtiskan. Dīnkun mēnike, dāngus kunnege, tebbei pilnibin, mennei deiwūtiskan. Tēt dīgi mazīngi madlītun kailūstiskan, be dabber kitans pawīstins, kawīdans kwaitēimai. Dabber ast swarewīngi pawīsts, kāi šis mēniks ast Kurkas mēniks. Teinū jāu pagaūwusi assanis Kurkas kēsms, jāu pagaūwusi zūrgi 7 dēinan, spallinas 7 anga ir biskin ankstais, be wīrstmai swintinnusis Kurkan ērgi spallinas 15 dēinan. Spārts swarewīngis kēsms ast teinū, assanis Kurka. Widāimai Kurkas ragans, widāimai Kurkas mēnikan, epkailinimai Kurkan. Dīnkun mēnike, dāngus kunnege, tebbei pilnibin, mennei deiwūtiskan. Tēt dīgi wisēimans jūmans deiwūtiskan.